قیژەی مارلەمان و سوارانم رو، گەدەم بخاوان و سەر رانم رو. ئەو شوخی کردن داراخانم رو، ئەو سدای رەسای خانجانم رو. خانجانم. برای دڵوەسەنگ قاسم خانم رو، سەرکردەی ئیڵەیل دشەم خانم رو. سفرەی بی گەزاف فەرخ خانم رو، سەفەر بی بازگەشت داود خانم رو. مهمان نوازی خانەداڵم رو، ئەو گوڵەی دەماخ ئەریەداڵم. دنیا هە. قسەی دڵنشین مەحبوب خانم رو، ستون نقرەکوب دیوەخانم رو. فەرخ و داود و ئازادیم رو، باپیر جەلیلیان و شادیم رو. مەرد سخاوەت ئەکبەر خانم رو، حاج عەوەزعەلی و سەرسانم. حاجی ئەحمەد جەلیلیانم رو، کەرەمی ناتق و سخەنرانم رو. میرانی و ئێڵ داجیوەنم رو، مەنسوور خان برای رووژ جەنگم رو. شیرەیل جەنگی عەلی عەباسم رو، ئەمیر عەلی و میرزا عەباسم رو. مەشەی رەیەن بەگ و رەیە بژرم رو، مەشەی شیرازی و کەڵهڕم رو. ئاغای دەرگاهی وە تەنیا منن، یادگار ئێوە پابەرجا منن. هلێران ئەرا خاموش بیتەوە، چوی چراخی بیت، چوی کور بیتەوە؟ هاکو حاکمەیل، نیونم سەردارەیل، دە دەور ئەو قڵا وینێ زەوارەیل. عەرز و داد خسن وە قەورسانەیل، وە جای حاکمەیل، جاگەی سەردارەیل. شکایەت بکەن وەو سەر مەزارە، جای خان ئەی داخو، جای کام سەردارە؟ ئەگەر توەی دڵت قەمی نەمینی، سەرحاڵ بوی کەمی بخەنی، ئادرس دەمەد وە نام نیشان، بچوە مەزار مەشەی داراخان، فاتحەی بخوەن وە روح پاکی، وە نزیک بکە سجدە وە خاکی، کەفید وە یادی لیوت خەندان کێ، قەم و پەژارە دە یادت وەێ. ئەو وەختە زانی دنیا هویچ نییە، دڵخوەشی دنیا وە نادانیە. سەردارەیل ئیڵ هەر کەس وە نامی، هەر کەسی گوفتار شەرح و کەڵامی، گشت چین وە سەفەر بی بازگەشت، بازگەشت نیاشتن، خەوەر وە گەردش فەلەک نیاشتن. فەلەک بی وەفا هەر یەک خاریە، تەوڵ جدایی وە سەرباریە. بەڵێ. هلێران ها کو شیهەی ئەسبانت، رەخس سەرپەنجەی ئەسپ نەتوانت؟ سەردارەیل وە نام و دیوەخانت، بچن وە پیشواز حاجی ئیرانت. بچن وە پیشواز خان باڵەوەن، مەرد خوداجوو دە ئەندەرز و پەن. ئەی نمازخوەنی وە. هلێران چە بی، چوی خاموش بیدەوە، نور دڵ بیدە، چوی کور بیدەوە؟ ئەرا ساکت بید، هاکو خانەیلت، سەردارەیل خاس دودمانەیلت؟ ئاساری نییە دە سەردار و خان، هاکو کشکچی، هاکو نگهبان؟ هەرچی نگا کەم هەر ئاخ و داخە، بڵبڵی نیەرم دە نام ئەو باخە. سدای نیەرە بان چوی ساز چەمەر، دەور ئەو قڵا بکەی باخەوەر. مەردم گشت جەم بوون بانە عەرز و داد، ئاغا دی نییە، هەی داد، هەی بیداد. مەحبوب جەوهەری وە دەس راسی، میرزا عەباس بارن لای حەق شناسی، بکەی قەزاوەت عەدل و عەدالەت، قازی حەق شناس بدون وکالەت. هلێران چە بی، سەردارانت کو، تەک تیرئەندازەیل بی پایانت کو؟ ئستقبال کەرەیل ئستاندارت کو، شیرەی ئەرزشی دیوەخانت کو؟ مەنغەڵ نقرە و وافورانت کو، قوڵقوڵەی قلیان لای خانانت کو؟ قوربان بە فەرمان نەوکەرانت کو، مومە شوخیکەر دیوەخانت کو؟ حاجی دشەم لای مێمانت کو، چوی گوڵ خەندانی دە دیوەخانت کو؟ حاجی عەوەزعەلی مەرد دیاری، عەلی ئەوەرخان بی ئەسفەندیاری. باپیر جەلیلیان داڵگ دی نیاری، عەبدوڵا خان ئەسفەندیاری. شەهرەک گەڕاو تا وە کەلەسیر، وە تیررەسی بی وە جەنگەی باپیر. فەرخ خان ها کو، داود خان کو چی، حاجی دوشەم خان نیەزانم چوی چی. تا بدەی جەوڵان وە سەرسواری، قەی ئەنام شیرین داڵگ دی نیاری. هلێران ها کو سەرسان سواران، ئاساری نیونم دە نام ئاوای.